Bix a beele'ex. Amaria in k'aaba', los Estados Unidos in taal, xoknáalen te' UNC Chapel Hill. Kin xokik estudios de Latinoamérica. 21 jump'éelel años yaan teen. Juntúul in kiik, ka'atúul in wíits'in, ba'ale' ma' kajakbalen yéetel leti'obi', kajakbalo'ob jach náach. Táan in kajtal way Piste' beora yéetel Russell, Ceci, Marifé yéetel Fabricio, ba'ale' kajakbalen Carolina del Norte. Chapel Hill u k'aaba' in kajtal. Kajakbalen te'elo' yéetel in na'. Ka'ache' kajlajo'on Florida wa Georgia. Síijo'on Massachusetts, ba'ale' ma' kajakbaleni'. Jach ki'imak in wóol way Piste' tumen tin beetaj ya'ab ba'alo'ob waye' uti'al 6 semanas. Tin k'ajóolta'ob ya'ab máako'ob. Taak in tsikbal más yéetel tuláakal le máako'ob in k'ajóol waye'. Chéen ts'o'ok in xokik maaya OSEA, ba'ale' láayli' taak in xokik maaya hasta in kíimil. Ma' in wojeli' bix kéen in xoke', ba'ale' después le programa yaan in xokik u áanalte'obil OSEA más tumen sáansamal u páajtal u kanik túumben ba'alo'ob ich je'en ba'ax t'aanile'. U páajtal in tu'ubsik ya'ab t'aano'ob wa ma' in practicartik, sáansamal tin kanik. Xíimbalnajen ya'ab kaajo'ob naats' wa náach te' Piste'. Binen Río Lagartos, Valladolid, ka'ap'éel ts'ono'ot, yéetel jela'an xoknáalo'ob yéetel in ka'ansajo'ob. Tin jaantaj ya'ab túumben janal in wotoch. Tin kanaj u k'aaba'ob ya'ab ba'alche'ob. Tin wilaj ya'ab jejeláas ch'íich'o'ob. Tin kanik bix u beeta'al jump'éel janal. Tin jaantaj pollo a la veracruzana, kéen tin jaantaj fajitas, bey xan kéen tin jaantaj bu'ulil k'éek'en. Tin beetaj le janalo'ob yéetel doña Adriana. Tu ka'ansajen ya'ab t'aano'ob uti'al k'óoben. K tsikbal yo'osal ya'ab jela'an ba'alo'ob xan. Tin k'ajóoltaj u baatsil kéen k tsikbal yo'osal bix u yantal. Tsikbalnajo'on don Rey xan. Te' k'iino' tsikbalnajo'ono' tu ka'ansajo'on t'aano'ob yo'olal k'óoben xan. Le ka bino'on tu najil doña Jacinta t-ilaj tu kíinsaj ka'atúul kaaxo'ob Edy. Tu prepararta'ob le kaaxo'obo' Edy yéetel doña Jacinta, ka ts'o'oke' tin jaantaj. T-kanaj t'aano'ob yo'olal k'óoben te'elo' xan. Tsikbalnajo'on yéetel don Dani xan. Tu ka'ansajen yo'osal ya'ab u pak'alo'obil OSEA. Tin tsikbalta'on yo'osal u yaal kaab xan. Tu ka'ansajen yo'osal ya'ab jela'an yik'el kaab. Sáansamal k tsikbal doña Flora, k tsikbal yo'osal je'el ba'axe'. Jach uts in tsikbal ya'ab máako'ob waye' tumen kin kanik ba'alo'ob wa kin beetik más amigos. Mina'an k'iin tu'ux ma' tin kaanbali'. Beora tin na'atik más oraciones ich maaya. U páajtal in wa'alik más ma'alob ba'alo'ob. Láayli' ma' in na'atiki' tuláakal ba'alo'ob ku ya'ala'al tumen máako'ob. Ba'ale' tin na'atik más general. T-cha'antaj u documentarioil Quetzil yo'osal Chichen Itza. Tu ka'ansaj ti' to'on ya'ab ba'alo'ob yo'osal u historia Chichen Itza, Piste', política waye'. Taak in kanik más uti'al u historia Piste'. Después le programa kéen in xok jump'éel áanalte'ob yo'osal Piste', bey xan historia maaya waye'. Ka' taak in xíimbaltik Piste'. In tuklike' taak in bin in xíimbalto'ob in chiich yéetel in najil Piste'. Jach ki'imak in wóol in máan waye'. Wa páajtal in kanik más Mayan ti' u najil xook ichil los Estados Unidos, je'el in beetik beyo'. Wa ma', láayli' taak in kanik maaya yéetel áanalte'ob, in amigos, wa jejeláas recursos u páajtal in kaxtik. Dios bo'otik.